فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, экинчи бериуде Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, джашауу. Келечилик келген заманны аллы бла айтырым. Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, Къурейшитле уллу болуб, 12 тукъум богъалла. Ма алайда Меккада, Мекканы тёгерегинде джашагъан 12 уллу тукъум, андан-мундан уакъ немеле бир кесек богъалла, основной уллу тукъумла 12 тукъум богъалла. Айтдыкъ да кетген немеде, Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, юйленнгенди, 35 джылында Кябаны джангыдан ишлеген сагъатда да, алайда да оноугъа Файгъамбарны алыб, ол къара ташны Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, салгъанды. Ма 40 джылда келген келечилик. 40 джылгъа дери Файгъамбарны юсюнден сагъышлары къалай богъанды мушриклени? Эм тюзлюгю богъан адам, эм аманаты богъан адам, эм огъурлу, эм ашхы адам Меккада Къурейшлени ичинде. Ким болса да бир адамгъа айтыгъыз, барыбыз да разы богъан анга, онда десе, Файгъамбар богъан. Эм тюзлюк ким деб сорулса, Мухаммад богъан. Эм аманатлы, аманатны бузмагъан ким деб сорулса, Меккада Мухаммад богъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Бары да единогласно аллай сый бериб тургъалла. Бир букъу тенгли бир джеринде бир зат табарча болмагъанды. Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, кесини къаллай адам богъан этиб, тюрсюнюне къарасакъ, уллу адам богъанды. Бек узун болмагъанды, адамланы башларындан къарагъан, ну алаша адам болмагъанды. Уллу адам богъанды. Ариу тёгерек бети богъанды. Уллу кёзлери богъанды, къаб-къара. Къара узун кирпиклери богъанды. Къаб-къара къашлары богъанды. Чачы, орусча айтсакъ, былай волнистый кибик, бир-бир заманда къулакъларыны тюбюне дери джетген, бир-бир заманда плечоларына дери джетген, инбашларына дери, бир да ариу чачы богъанды. Инбашлары кенг богъанды, белгили богъанды. Кёкюреги, ёшюню бир да кенг богъанды. Къарны кёкюрегинден бери чыкъмагъанды. Къол аязлары уллула богъалла, бармакълары уллула богъалла. Алейкум ассалам ва рахматуллахи. Аякълары, аякъ тюблери да уллула богъалла. Къурейшитлени ичинде эм залим адам ким деб соруллукъ болса, Мухаммад дегелле. Эм ариу адам ким деб соруллукъ болса, Мухаммад дегелле. Эм джигит, эм ётлю ким деб соруллукъ болса, Мухаммад дегелле, саллаллаху алейхи ва саллам. Сахабала айталла да, бир кюн, ачыкъ кюн, дейди. Ачыкъ кечени, эм ачыкъ кечеде, толу айгъа къарадым да, дейди. Сора артдан Мухаммад келе тура эди, Мухаммадха къарадым да, дейди. Уаллахи, айдан эсе ариу эди, дейди. Танымагъан адам биринчи кёрсе, уважать этиб, сейирсиннген этгенди. Быллай адам да болады деб, былай къарыулу, мазаллы, деменгили, чырайлы. Сора таныса, дейди, сюйген этгенди, дейди, халисин. Джумушакъ, ариу, аллай иги халиси богъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. 40 джыл болуруна, джетерине 1 джыл, 2 джыл, ахыр заманлада аллай немеси богъанды. Рамадан ай болса, хапчюгюн да алыб чыгъыб, ашын, сууун салыб Хадиджа юй бийчеси, Хира деген таугъа чыгъыб, дорбуннга кириб, Рамадан айны дорбунда ётдюргенди. Дорбунда ётдюргенди, Аллахны юсюнден сагъыш этгенди, дунияны юсюнден, кёклени, джерлени, адамладан кенгде турургъа излегенди. Ахыр заманда даже тейрилеге затны юсюнде сёлешген сагъатда, къайдам, «Уаллата уал-Узза» деб, тейри бла ант этиб сёлешселе, анда чыдаялмай башлагъанды уже. Эрши кёрюнюб кёзюне ол тейриле, ол ташла, ол агъачла. Сора алай эте, алай эте, сора 40 джыл болуруна, 40 джыл богъан заманда да опять этиучюсюча азыгъын джыйыб, Рамадан айда ол таугъа чыгъыб, ол дорбуннга баргъан этеди, Меккадан алай узакъ болмайын. Риуаятла айталла, эм достоверный, 21-чи кечеси, дейди. Ол Къадыр кечелени излеген бир кечелери бар: 21, 23, 25, 27, 29 деб. 21-чи кечесинде Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, ол немеде тургъанлай, Джабраил келген этеди. Джабраил келеди да, не къысалгъанын къысхан этеди кёкюрегинден. Кёкюрегинден къысады да, «Икъра», — дейди. «Окъу», — дейди. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, айтады: «Ма ана би къари», — деб, «Мен окъуй билмейме», — дейди. Ол сагъатда, бир джанына кетейим, ол сагъатда араблылагъа умми миллет дейле. Ичлеринде окъуй билгенле бармакъларынг бла санарча богъалла. Редкий бири окъуй билгенди, редкий бири джаза билгенди. Бары да бирден шагъат этгенле, Мухаммад не джаза билмегенди, не окъуй билмегенди. «Окъу», — дегенди. «Ма ана би къари», — дегенди. «Мен окъуй билмейме», — дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Энтда бир кере къысханды, «Окъу», — дегенди. «Мен окъуй билмейме», — дегенди. Энтда бир кере къысханды, «Окъу», — дегенди. «Мен окъуй билмейме», — дегенди. Сора алайда айтханды, Къурандан эм биринчи тюшген аятла, Алакъ сурадан: «Икъра бисми раббикаллази халакъ. Халакъал инсана мин алакъ. Икъра уа раббукал акрам. Аллази аллама бил къалам», — деб. «Окъу, джаратхан Аллаху Тагъаланы аты бла. Ол адамны ырхыдан джаратханды. Окъу, сени Раббийинг чомартланы чомартыды. Ол къалам бла юретгенди, адамны билмеген затларын билдиргенди», — деб, ол биринчи аятла тюшген этелле. Ол аятла тюшелле, сора Джабраил мёлек файгъамбарны иеди алейхиссалату уассалам, и къачхан этеди. Ол таудан къачыб, ары-бери неме этмегенлей, Хадиджагъа кириб барыб, «Мени бир чырма, мени бир чырма», — деб, Хадиджа юсюн чырмаб, неме этген этеди. Къоркъгъан да этиб, сууукъ да болуб, сора Хадиджа сорады: «Эй, Мухаммад, не болгъанды?» — десе, «Мени бир зат къоркъутду, мени бир зат къоркъутду», — деб, алай айтады. Сора «Не болгъанды?» — десе, айтады: «Ма былай да ма былай болуб тургъанлай, бир зат келди да мени тутду», — дейди. «Тутду да меннге окъу деди», — деб, ол хапарны айтхан этеди. И алай айтады: «Не этсе да меннге Аллаху Тагъаламы неме этгенди, меннге заранмыды?» — деб, былай къоркъса, Аиша радыяллаху анха айтады: «Калла уаллах, ма юхзикаллаху абада», — деб. «Эй, огъай, — дейди, — Мухаммад, Аллаху Тагъала сени къыйнарыкъ тюлдю, Аллаху Тагъала сеннге аманлыкъ этерик тюлдю, — дейди. — Сен джууукълукъну тутаса, — дейди. — Сен къонакъгъа келсе, къонакъгъа къарайса, — дейди. — Онгсузгъа болушаса, — дейди. — Факъыргъа, джарлыгъа билек боласа, — дейди. — Сени чала, — дейди, — сени чалагъа заран джетмейди», — деб, алай айтхан этеди. Алай айтады да, сора айтады: «Мени атамы къарнашыны джашы барды. Ол окъуй да биледи, джаза да биледи, и бай, ол буруннгу китабладан хапары барды, — дейди, — Инджилден, Тауратдан, анга бир барайыкъ», — деб, Уаракъа ибн Науфил деб болгъанды. Орусча двоюродный къарнашы Хадиджаны. Анга баралла да, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам анга хапарын айтхан этеди. Ол адамгъа хапарын айтса, ол адам айтады: «Ол намусду, — дейди, — сеннге келген, ол сеннге дери Муса файгъамбаргъа да келген эди, Иса файгъамбаргъа да келген эди. Сени миллетинг, Мухаммад, сени чыгъарыргъа излерикди Меккадан, — дейди. — Сени бла къазауат этерге излерикди. Къарт болгъанма, мени джаш болгъан болса, — дейди, — джаш заманым, мен сеннге билек болуб, сеннге болушурукъ эм ол заманлада. Сеннге алай этерикле», — десе, сейирсинеди Мухаммад алейхиссалату уассалам. «Сора мени чыгъаргъанмы этерикле? — дейди. — Къуру айтыб тургъан болмаса, меннге ёмюрде киши бир терс да къарамагъанды, мени не ючюннге чыгъаралла?» — десе, «Болгъан файгъамбаргъа да келген этгенди ол сынамакъ, сен да сыналгъан этериксе, миллетинг сен айтханнга къабыл этерик тюлдю», — деб, алай айтхан этеди. Алай айтад, кетед. Сора бир кесек заманнга тыйылгъан этеди. Ну, келечилик келгени бир кесек заманнга тыйылгъан этеди. Бир кесек заманнга тыйылад да, сора джангыдан бир кюн келе тургъанлай, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир таууш эшитед. Бир таууш эшитед да, онг джанына да къарайд, киши джокъ, сол джанына да къарайд, киши джокъ, артына да къарайд, киши джокъ. Сора кёкге къараса, Джабраил мёлек кесини сыфатында, аны кёргенде ойсурайды. И Джабраил немелени ийген этед, аятланы ийген этед, экинчи аятланы: «Я айюхал муддассир, къум фа анзир, ва раббака факаббир, ва сиябака фатаххир, ва рруджза фахджур», — деб. «Эй, муддассир», — деб. Муддассир деб чырмалгъан адам айталла, ол неме, юй бийчеси, ол неме, кийимге, немеге чырмагъанына. «Тур да, — дейди, — чакъыр, — дейди, — Аллахха. Кийиминги да тазала, Раббийинге да, неме, зикир эт, такбир эт, и аманлыкъдан кери бол», — деб, аллай аятланы ийген этеди Аллаху Тагъала. И башлагъан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам немеге чакъырыб, «Ва анзир аширатакал акърабин» деген аят тюшед да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам 3 джылны Аллахха чакъырыб башлайды. «Ва анзир аширатакал акърабин» деб, эм джууукъ адамларынгы чакъыр деген магъанасыды. Къайдам, юй бийчеси, сабийлери, тенги, джууугъу, эм джууукъ адамларын. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм биринчи келиб юй бийчесине неме этген этед. Былай да былай, Аллаху Тагъала мени келечи этиб ийгенди. Бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге деб, чакъыргъан этед. Сора ислам динни алгъан этеди Хадиджа. Андан сора Али, Абу Толибни джашы, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёсдюргенди. Немеди, кёб джашы болуб Абу Толибни, барына да къараялмайын, ачха джетдирмейин, Абу Толибни джашы Али Файгъамбарны къолунда ёсгенди. Ол да сабий болуб, акъылбалыкъ бола тургъан заманы, ол да динни алгъан этед. Зейд ибн Хариса деб къулу богъанды. Къулу болуб, къулун башына бош этиб, кесине джашлыкъча тургъан богъанды, джаш адам. Зейд ибн Хариса деб. Ол ислам динни алгъан этед. Юй бийчеси ислам динни алгъан этед. Андан сора тенги, ислам диннге дери да эм иги тенги, хаман биргесине богъан, хаман джёнгерлик, тенглик тутуб тургъан Абу Бакр радыяллаху анху. Абу Бакр да аллай адам богъанды. Не аракъы ичмегенди, не тейрилеге табынмагъанды, ол джахиллени, ол языческий обрядладан кери болуб, хаман бай акъылын сагъыш этиб, бир да акъылман адам богъанды Абу Бакр. Ол динни алгъан этгенди. Абу Бакр динни алгъанда, джашыртын ышаннган адамларын, иги таныгъан адамларын диннге чакъыргъан этгенди. Ала кимлелле деб сорлукъсуз сиз. Эм биринчи Осман ибн Аффан, Османны чакъыргъанды ислам диннге. Андан сора Зубейр ибн Аууам, Зубейрни чакъыргъанды. Абдуррахман ибн Ауфну, Саад ибн Аби Уаккъасны, Тольха ибн Убайдилланы, ма ала бары да при жизни рай обещанныйле, ангылаймысыз? Эм ашхы ким адамла бар эселе, Файгъамбарны сахабалары, ма аланы барын да Абу Бакр чакъыргъанды ислам диннге. И ол джети адам эм биринчи ислам динни алыб кирген адамлагъа саналалла. Ма эм биринчи, ма ол джашыртын таша Аллахха чакъырылгъан сагъатда, 3 джылны ичинде, ма ол сегиз адам динни алгъан этгелле. Аланы ызларындан кёб турмайын, Абу Убайда ибн аль-Джаррах, ол да при жизни рай обещанный бир адам, ол да динни алгъан этгенди. Андан къулладан талай къул динни алгъанды, тиширыуладан талай тиширыу динни алгъанды, къызлары динни алгъанды. Акъырын-акъырын ол 3 джылны ичинде кишиге да билдирмейин, кишиге да эшитдирмейин, джашыртын ышаннган адамларына бир Аллахдан сора джокъду къуллукъ этерге тыйыншлы деб, диннге чакъырыб тургъалла. Андан сора Аллаху Тагъаладан буйрукъ келген этеди, немени, ачыкъ чакъыр деб. Ачыкъ ислам диннге чакъыр деб, Аллаху Тагъаладан буйрукъ келген этеди. Аллаху Тагъаладан аллай буйрукъ келсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини тукъумунда эм биринчи ол атасыны къарнашлары, ол двоюродныйле, ол ким тамадала бар эселе, барын да джыяд да неме этген этеди, чакъыргъан этеди. Чакъырад да, бир Аллахха махтау салады, потом бир Аллахха чакъырыб, былай немеси бар, дагъуат этген былай сёзлери барды. Чакъыргъан этеди. Сора алай чакъырса, Абу Толиб айтад: «Хакъгъа санай эсенг ол чакъыргъан затынгы, ол неме этген затынгы тюзге санай эсенг, Мухаммад, чакъыр, немеси джокъду», — деб, Абу Толиб алайда неме богъан этеди, алай билек богъан этеди. Алай билек болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам уже андан кёбюрек адамгъа да айтыб, бир риуаятда келед, 40-дан артыкъ деб, эр кишиле бары джыйылыб, Сафа деген тау барды да, ол Сафа бла Маруаны ортасында баргъан этебиз. Ол Сафа деген таугъа чыгъыб, «Эй, Бану Хашим», — деб, ол тукъумун айтыб, адамларын айтыб, чакъыргъан этед. Барын да чакъырад да, сора айтхан этед: «Мен, — дейд, — сизге тауну артында бир атлы аскер келе турады, сизни бла къазауат этерге, сизни ёлтюрюрге десем, ийнанныкъмыгъыз?» — дейд. Бир талай джыйылыб туралла. «Ийнанныкъ, эй Мухаммад, биз ёмюрде сенден неме зат эшитмегенбиз, ётюрюк зат эшитмегенбиз», — десе айтад. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтад: «Аллаху Тагъала мени келечи этиб ийгенди. Бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге. Мен да аны келечисиме, кесигизни отдан сакълагъыз, бир Аллахха ийнаныгъыз», — десе, алайда Абу Лахаб неме этеди. Бары да тынгылаб, бары да ол сёзлеге сингиб, былай неме этген этелле. Шош богъан этелле. Ну, сагъыш этген этелле. Сора алай айтыб, ызларына буруб кете башлагъанлай, Абу Лахаб чыгъад да, Абу Лахаб кимди? Атасыны уллу къарнашы. Чыгъад да: «Эй Мухаммад, налат болсун сеннге да, сен айтханынга да, ма бу тели хапарла ючюннгеми джыйгъанса сен бизни былайгъа?» — дейд да, миллетни да неме этеди. Файгъамбаргъа да алейхиссалату уассалам аманла айтад да, алайда бир дауур-сюйюр болуб чачылгъан этелле. Дауур-сюйюр неме болуб чачылалла. Абу Толиб Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам: «Джакъларыкъма мен сени», — дейди. Ол сагъатда араблыланы аллай бир немелери болгъанды. Тукъум, энди къарыусузуракъ тукъумла да болгъалла, кючлюрек тукъумла да болгъалла. Ну, бир тукъум, не къарыусуз адам болса да, не табсыз адам болса да, башха тукъумланы тюблерине атыб къоймагъанды кесини адамын. Бир тукъумдан бир адамны учуз этселе, бир адамгъа урсала, сау тукъумгъа айыб джазылгъанды. Сау тукъумгъа бедиш джазылгъанды. Сора ол тукъум немелери бир да къаты болгъанды. И Абу Толиб тукъумну башчысы болгъанды ол сагъатда. Единогласно, бирден бары да Абу Толибни эм немеге кёрген этгенле. Ол себебден ол тукъум неме тыйгъычча болгъан этгенди Файгъамбарны алейхиссалату уассалам. Сора Файгъамбар диннге чакъырыб башлайды. 4-чю джыл биринчи хаджилик келир заманнга Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллай оноу этеди, хаджилени алларына чыгъыб, ол хаджиликге келген араблылагъа ислам динни айтыб, ислам диннге чакъырайым деб, аллай неме этиб, келиб, келгенлени ислам диннге чакъырыб башлагъан этеди. Аны ислам диннге чакъырып башласа, мушрикле, ол немеле, башчылары, Къурейшлени, ол 12 тукъумну башчылары, ала да 12 болгъалла, бай тамадалары, къартлары, ол затха разы болмагъалла, ол затны сюймегелле. Бир кюн жыйылгъан этелле. Валид ибн Мугъира деп, аллай бир, тоже Къурейшлени башларындан бир баш болгъанды. Кесинде жыйгъан этеди, ол 12 тукъумдан эм тамадаланы жыяды да: «Ма хажилик келе турады, ма сагъатлай бу хажилени алларына чыгъып, неме этип башларыкъды, айтып хапарларын, сау араб немеге бедиш боллукъбуз, — дейди, — биз. Тейрилерибизге аман айтады. Аталарыбыз, къарт аталарыбыз терс динде тургъалла, дейди. Бедиш боллукъбуз, мунга бир зат этерге керекди», — деп, адамланы жыйып, оноу этеди. Сора бирлери, и алай айтады ол Валид ибн Мугъира: «Биз барыбыз да бир сёзню айтыргъа керекбиз», — дейди. «Бирибиз былай айтып, бирибиз былай айтып, бир-бирибизге противоречить этип, адамланы кёзюнде биз тели кёрюнмейин, бу тапсыз кёрюнюрча, барыбыз да бир мнениягъа келирге керекбиз», — деп, аллай оноу этген этеди. Сора айтхан этелле ала да: «Айт сен, сен къалай айтсанг, сени оноуунга сыйынырбыз», — деп. Ол сагъатда Валид ибн Мугъира айтады: «Огъай, мен тынгылайым, сиз айтыгъыз, не зат мненияларыгъыз барды», — десе, бири айтады да: «Телид дейик», — дейди. Сора Валид айтады: «Телилени кёп кёргенбиз, кёп жашагъанбыз, жылыбыз келип турады. Бу телиге ушамайды да», — дейди. «Кюлкюлюк боллукъбуз, мунга тели десек, жарарыкъ тюлдю», — дейди. «Поэтди дейик», — дейди. «Поэтлени кёргенбиз», — дейди. «Сыфатларын да кёргенбиз, жюрюшлерин да кёргенбиз, адетлерин да кёргенбиз. Ушамайды бу поэтге, кюлкю боллукъбуз, мунга поэт дерге боллукъ тюлдю», — дейди. Бири айтады да: «Хыйнычы дейик», — дейди. «Хыйнычыланы да кёргенбиз, хыйны этгенлерин да кёргенбиз, къалай жюрюгенлерин, кеслерин къалай тутханларын да кёргенбиз. Бу хыйнычы тюлдю», — дейди. «И биз да билебиз аны, ала, адамла да билелле, кюлкю боллукъбуз», — дейди. «А сора не айтайыкъ, эй Валид?» — десе, айтады: «Бир сагъыш этме къоюгъуз менге, мен бир сагъыш этейим да, тамбла бир оноулашып, бир немеге келибиз», — деп, кетген этелле. Кетелле да, кетселе, Аллаху Тагъала, ала кетгенден сора ингирден аятланы иеди. Не зат аятлалла, билемисиз? Ол Валид ибн Мугъира, миллет кетгенден сора, юйюнде кеси кеси бла къалгъан сагъатда не зат этеди? Ары да барат, бери да барат, сагъыш этет, «Былай этсек болмайт, былай айтсакъ болмайт, былай айтсакъ болмайт», — деп, ол не зат этген эсе юйюнде, Аллаху Тагъала ол аятланы ийген этеди. «Иннаху факкара ва къаддар», — дейди. Ол адам сагъыш этди, тинтди, ары этди, бери этди, дейди. «Факъутила кейфа къаддар». Ёлгей эди, къалай сагъыш этеди ол, дейди. «Сумма къутила кейфа къаддар». Энтда бир кере ёлгей эди ол адам, къалай сагъыш этеди ол, дейди. «Сумма назар». Сора энтда бир кере сагъыш этди, дейди. «Сумма абаса ва басар». Сора къаш-баш тюйюп, мудах болду, дейди. Описывать эте турат бу адамны юйюнде не эте тургъанын. «Сумма адбара вастакбар». Сора сырт бурду, ары этди, уллу кёллюлюк этди, дейди. «Факъала ин хаза илля сихрун юъсар». Сора сагъыш этип, сагъыш этип: «Бу хыйныды, алай а бу кеси хыйнычы тюлдю. Муну ол окъугъан аятлары, ол окъугъан сёзлери, ол Къуранды муну хыйнысы», — деп, ол немени къурашдырды, дейди. «Ин хаза илля къаулул башар». «И муну айтхан сёзю Аллахдан тюлдю, адамны сёзюдю», — деп, экинчи кюн ол башчыла жыйылгъанларында алагъа ол мнениясын айтды. А Аллаху Тагъала уже аны не айтырыгъын да, ол кесин къалай тутханды, аны юсюнден аятла тюшюрюп тура эди. Алай этип, оноу этелле. Хажиликле хажиге келелле, Файгъамбар алейхиссалату уассалам чакъырып башлайды ол келген адамланы бир Аллахха къуллукъ этерча. Была айтханларыча да эталмайла. Была бары да хыйныды дегенликге, бирлери тутуп алалла да, поэтди дейле, бирлери хыйнычыды дейле, бирлери башындан тайышханды дейле. И аны юсюнден Къуранда аятла кёпле. «Иннака ла мажнун, сахирун каззаб», алдаукъчуду, хыйнычыды, поэтди деп, тапхан амалларын айтып, Абу Лахаб, айырып, Абу Лахаб, атасыны къарнашы, къайры барса, ызындан айланып тургъанды. «Къарнашымдан туугъан бу сылхырт, мунга бир тынгыламагъыз, жамагъат, бу бетибизни жоя турады». Мундан ызындан айланып, амалла неме этип тургъанды. Бир адамгъа спокойно олтуруп, хапар айтыргъа амал болмагъан. Ызындан айланып, амаллап, амаллап, амаллап тургъанды. Къайры дери барлыкъса, эй Мухаммад, тейрилени барын да отменить этип, бир Аллахха табындырабыз дейсе сен. Ала Аллахха ийнанмай турмагъалла, ала Аллахха ийнаннгалла, ну, Аллахны биргесине тейрилеге ийнаннгалла. Бири сабий берет, бири къыз берет, бири жаш берет, бири рысхы берет, бири саулукъ берет. Хар бир тейрини кесини бир немеси болгъан этгенди, профессиясы, къарагъан адамланы къыйынлыкъларына. Сора айтхан этелле: «Сен аланы барын да отменить этип, бир Аллахха неме этипми къояргъа излейсе?» — деп, ол затны да айтып, ол зат бла да порицать этгенле. Бирлери айтхалла: «Ва къалу асатирул аууалин», — деп, буруннгуланы бу эски хапарлары, бу чирик хапарлары, не зат жандетни айтаса, не зат жаханимни айтаса, къайдан алгъанса сен бу затланы? Биз топуракъ болгъандан сора къалай ызыбызгъа тургъузурса сен бизни, чиригенден сора биз ызыбызгъа сюек ёсюп, ызыбызгъа эт ёсюп, терим ёсерикди, сен тапмыса башынгдан, деп, аллай хыликкеле этгелле. «Аиза митна ва кунна тураба аинна ламабъусун», — деп, биз топуракъ болуп чирип кетгенден сора къалай къайтараса сен бизни ызыбызгъа, жан къалай саласа сен бизге, Мухаммад, къалай боллукъду ол бары, деп, ол затлагъа ийнанмагъалла. «Аинна ламабъусун». Аллаху Тагъала Къуранда кёпдю, хар айтхан затларына, ма, поэт деген заманларында Аллаху Тагъала жууапла берген этгенди. Поэтлени атларын, сыфатларын да кёргюзтюп, «Фи кулли вади яхимун» дегенча, жер-жерде бир затла жырлап айлана элле, эсире-эсире деп, бир поэтлени бир сыфатларын айтып, «Къарагъыз, ол айтып айланады сора», — деп, хар айтхан затларына жууап берип барып тургъанды Аллаху Тагъала Къуранда. «Аантум ашадду халкъан амис сама» деген жууап да келгенди. Биз топуракъ болуп чиригенден сора къалай ызыбызгъа турлукъбуз дегеннге да Аллаху Тагъала жууап берген. А жерлени, кёклени къурагъанданмы къыйынды сизни топуракъ болгъаныгъыздан сора жангыдан сизге тёнгекни, сюекни салып, сизге жан берген? Жерлени, кёклени къурап, биринчи кере жан бергенденми къыйынды, деп, аллай жууапла да бергенди. Ол жылны хажилиги бошалгъандан сора акъырын-акъырын адамла, муслиман адамла, немеге чакъырып башласала, тоже кеслерини жууукъларын, кеслерини тенглерин, танышханларын, бир-бир адамланы билип баргъалла, ол къурейшлени башчылары билип баргъалла, бу ол динни алды, бу динни алды деп. Сора бир амал табып, къарыулары жетсе, бир онглу тукъумдан болмайын, къарыулары жетсе, ма, сыйыгъыз мийикде болсун, фантазияларына не зат азап келген эсе, не сыйсыз, не учуз азап келген эсе, ма ол азапла азаплагъан этгелле. Бир да кючлю азаплагъалла Османны кесини адамлары, кесини тукъуму, кишиге жетдирмей кесиникилери. Сухейб ибн Румини, Билалны, Аммар ибн Ясирни, атасын, анасын бир да кючлю азаплагъан этгелле. Азаплап, азаплап, дининден кетерча, Мухаммадны дининден кенгде туругъуз деп, кючлю азаплагъан этгелле. Аллай немеле болгъалла, Абу Бакр радыяллаху анху бир къарыуу жетип, Абу Бакрны да сыйы къурейшлиледе уллу болгъанды. Рысхысы да болгъанды, къарыуу да болгъанды. Сора ол азапланнган къулланы кимин билсе, ма, буну азаплагъан этелле деп, бир къарыуун салып, сатып алгъан этгенди барын да. Сатып алып, башларына бош этип, иелери азаплап турмазча. И аны кибик кёпдю. Ма, хар бирини къалай азаплагъанларын, хар бирини къалай къыйнагъанларын юсюнден жазылып турады. Жангыз бир зат ючюннге. Ма, бары да жангыз бир зат ючюн болгъан. «Ла иляха илляллах» деп. Не кишиге бир аманлыкъ этмегелле. Не Файгъамбар да алейхиссалату уассалам «Ла иляха илляллах» деп, бир Аллахха къуллукъ этигиз дегенден сора, хоншугъа иги болугъуз, жууукълукъну юзмегиз, къонакъгъа сый беригиз, онгсузгъа артыкълыкъ этмегиз деп, бир хайырлы затлагъа чакъыргъан, заран этген бир затха неме этмеген. Биринчи кере, талай кере келген этгенле къурайшлиле жыйылып Абу Талибге. Эй, сени къарнашынгдан туугъан уже чекден озуп барад, дейди. Сау араб миллетни тели этди, дейди. Къарыуу болмагъан ташлагъа, агъачлагъа табыналла деп, телиге чыгъарды бизни, дейди. Бизни аталарыбызны да, къарт аталарыбызны да, аланы аталарыны да, ата-бабаладан тутуп келген динни да терс динди деди, дейди. Биз къачаннга дери мунга сабырлыкъ этип турлукъбуз? Биз къачаннга дери чыдап турлукъбуз? Къайдам, аны азапладыкъ, муну азапладыкъ, муну азапладыкъ. Сен муну къоруулап тургъанлыгъынга къачаннга дери барып турлукъду бу сабырлыкъ? Башха адамла тышындан келип артыкълыкъ этгинчиннге дери кесибизге бер да къой, муну тынч этейик биз деп, Абу Талибге келген этелле. Биринчи кере келгенлеринде Абу Талиб ариу сёз айтып, жумушакъ айтып, къайдам, кишини урмагъанды, кишини тюймегенди, кишиге бир бармагъы бла тиймегенди. Айтхан эсе бир затны, аузу бла айтады. Сиз да аузу бла андан кемге къалмайсыз. Не зат таба эсегиз, сиз да мунга айтасыз, дейди. Сора сиз, ол кишиге бармагъы бла тиймегенлей, мен да мунга кишиге тиерге къоярыкъ тюлме деп, Абу Талиб аны белгили этген этеди. Алай этед, алай неме этип кетгенден сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам экинчи кюнде чыгъып, жангыдан Мекканы къатында намаз да этип, Аллахха чакъырса, ачыуланалла. Энтда бир кере ачыуланалла да, кёп турмайын, энтда бир кере баргъан этелле Абу Талибге. Эй, Абу Талиб, дейле. Чыда, бир кере ариу айтдыкъ, бир кере чыдадыкъ. Къан тёгюллюк болса да, болгъан тукъумла бир-бирине болуп, баш тёбен болуп къаллыкъ болса да, не сен муну кесинг ариу айтырыкъса, тыйгъан этериксе, хотя бы адамланы ичинде, адамланы аллында бизни тейрилерибизге аман айтмазча, юйюнде не дей эсе да. Не уа, къан тёгюлюп, бир неме, уруш боллукъду деп, неме, Абу Талибге неме этген этелле, угрожать этген этелле. Уже сен башчысыса, сен деп сый бермейин, бир кесек неме этген да этип, былай, къалай айтайым, басхан да этип, юсюне угрожать этген этелле болгъан немели ол башчылары. Алай этселе, Абу Талиб Файгъамбарны алейхиссалату уассалам чакъырады ингир ала. Чакъырады да айтады: «Эй, Мухаммад, мен сени къоруулаб турдум, — дейди, — бюгюннге дери. Бу уже узакъгъа кетгенди, — дейди. — Уже адамла да сабырлыкъ этелмейле, была да меннге неме этгелле. Не этсенг да, бир кесекге тохтаймыса, адамланы ичинде айтмаймыса, былай бир сабырлыкъ этиб, былай бир тохтат бир кесекге бу чакъыргъанынгы», — десе, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадисде келгени алайды. Кёзлеринден да джыламукъ уруб: «Эй, атамы къарнашы, — дейди, — бир къолума айны салыб, бир къолума кюнню салыб, нелери бар эсе, барын къолума бериб къойсала да, мен бу затны тохтаталлыкъ тюлме. Аллахдан келгенди бу буйрукъ. И мен Аллахны меннге берген буйругъун, берген затын этген этерикме», — деб, бурулуб, кёзлеринден да джыламукъла агъа, кетиб башлагъанлай, Абу Талиб айтады: «Эй, Мухаммад, тохта», — дейди. «Тохта», — десе, «Тохта», — дейди. Сора тохтаса, айтады: «Бар да, — дейди, — ма къалай чакъыраллыкъ эсенг, алай чакъыр, — дейди, — Аллахынга. Мен джаным сау болуб, бир адамгъа бармагъы бла сеннге тиерге къоярыкъ тюлме. Ма къалай чакъыраллыкъ эсенг, ма алай чакъыр», — дейди. Алай айтады да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам чыгъыб кетеди. Чыгъыб кетсе, Абу Талиб джыйгъан этеди тукъумун. Джыяды да айтхан этеди: «Сиз билесиз, ёксюз ёсгенди бу. Атасы да ёлюб, анасы да ёлюб, бизни тукъумубузданды, — дейди. — Бир адамгъа бармагъы бла тиймеген, не къанын тёкмеген, не сыйына тиймегенди. Мен, — дейди, — бу адамны кишини тюбюне атарыкъ тюлме», — дейди. «Сизден эшитирим келеди, эй хашими тукъум, сиз не дейсиз?» — десе, айталла бары да: «Биз да къоярыкъ тюлбюз бир адамгъа». Хотя ала бары да динни алмагъалла. Просто ол тукъумлукъ бармыды? «Биз динни алмагъанлай, биз да къоярыкъ тюлбюз, эй Абу Талиб. Тур десенг, тургъан этерикбиз, ур десенг, ургъан этерикбиз, чап десенг, чапхан этерикбиз. Тиерге къоярыкъ тюлбюз биз анга», — дейди. Хотя барына да касаться этеди. Къайдан барыб, мушриклелле бары да, бир ол Абу Джахил табыннган тейриге табыналла была да. «Алай къоярыкъ тюлбюз», — деб, аллай немени алгъан этелле. Аллай договорну алалла. Мушрикле къыйналалла, но къыйналгъанлыкъгъа тохтамайла. Бир кюн, сёз ючюн, сежде эте тургъанлай, бири барыб, ол немени, тюени ичин элтиб атады. Укъба ибн Аби Мутагъ деген намаз эте тургъанлай барыб, ол кийимини немесин къайырыб, алай бууб, инджилтирге излеб, Абу Бакр барыб къутхарады. Алай этиб, сёзле бла джетдириб, юйюню аллына мусорланы элтиб атыб. От хоншусу Абу Лахаб болгъанды. Эм уллу джауу ислам динини Абу Лахаб от хоншусу болгъанды. Умай ибн Халаф бетинден тюбесе бир аманла айтып, сыртындан кетсе бир аманла айтып, азаплап тургъан этгелле. Эм уллу айтып тургъанлары: «Сен къыйынлыкъ джетдирип тураса», — дегелле. «Сен уялмаймыса? — дейле. — Ата бла джашны бири биринден айыраса. Юй бийче бла эрни бири биринден айыраса. Бир семьяны ичинде джылла бла тынчлыкъ, рахатлыкъ болуп тургъан джерге кирип келип фитна этесе сен», — дейле. Къызлары Файгъамбарны бары да юйленип тургъанды. Ол гяуур мушрикле кимлеге юйленип тургъан эсе, бары да айырылдыргъан этгелле. «Бу телини къызларындан айырыгъыз», — деп, бир-бир джашлары: «Огъай, мен юй бийчемден айырылмайма», — дегеннге, аталары заставить этип, къол джетдирип, джашларындан айырылтхан этгелле Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, къызларын, талакъ бердиртген этгелле. Ма не тюрлю адамны унизить этерге, не тюрлю адамгъа заран джетдирирге возможно эсе, этген этгелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам мудах да болгъанды. Бир аятда да келеди: «Биз кёребиз сени кёкюрегинг къалай къысылып, сен къалай неме этгенинге, сабырлыкъ эт», — деп, аллай аятла да келген этелле. Ма ол немеде, ма ол халда туруп тургъалла. Сора бир немелери айтыргъа, джашыртын таша джыйылып, динни окъугъан этгелле. Дар Аркъам ибн Аби Аркъам деп, в общем, Аркъам деп бир джаш адам болгъан, сахаба, динни алгъан. Ол Сафадан арыракъдан юйю болгъанды. Ол юйюне, аны юйю первый марказ болгъанды, первый медресе болгъанды аны юйю. Аны юйюнде джыйылып, кече сайын миллет тынчайгъандан сора аны юйюнде джыйылып, Файгъамбар алейхиссалату уассалам диннге келгенлени барын джашыртын алайда диннге юретип тургъанды. Эм биринчи медресе деп алайгъа айталла, Аркъамны юйюне. И андан неме, ол муслиман адамланы азаплагъанла кючлюден кючлю, кючлюден кючлю болуп, ма сау 4-чю джыл азапда ётген этген. Алай ётгенден сора 5-чи джылда Аллаху Тааладан эркинлик келеди муслиман адамлагъа Эфиопиягъа биринчи кере хиджра этерге. Хиджра этерге аллай неме келсе, 12 эр киши бла тёрт тиширыу джашыртын Эфиопиягъа кетген этелле. Ала Эфиопиягъа кетелле. Ала Эфиопиягъа кетелле, 2 ай, 3 айдан Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мекканы къатына чыгъып, аятланы окъугъан этеди. Наджм сураны окъуй келип, сора последний аятлары алай болады: «Уасджуду лиллахи уаъбуду», — деп, «Бир Аллахха этигиз сеждегизни, бир Аллахха этигиз къуллугъугъузну», — деп. Ары дери да, вай, бир, ну, керти красноречивый, бир да ауур аятлалла. Сора болгъан алайда эшитип тургъан ол аятланы бары да бирден сеждеге ауалла. Алай бошалады да аят: «Уасджуду лиллахи уаъбуду», — деп, «Бир Аллахха сежде этигиз, бир Аллахха къуллукъ этигиз», — деп. Сора бары да сеждеге ауалла. Сеждеге ауалла, ол Рамадан айда болгъанды. Сеждеге ауалла, сеждеден туралла, сора аллай ощущение болады кёп адамда, бютеу Къурейшле динни алыпмы къойдула деп. Сора Къурейшле да кеслерини оправданияларына, не ючюн сежде этгенлерини, «Бир Аллахха табыныгъыз» дегенден сора талай бир тейрини да атын сагъыннган эди, аны ючюн этген эдик биз сежде деп, кеслери биле тургъанлай зат да айтылмагъанын, «Бир Аллахха табыныгъыз» дегенден сора джукъ айтылмагъанын. Кес-кеслерин къалай оправдать этерге билмей, бары да бирден ма алай толпой сеждеге аугъанларын, аллай бир хапар этип, кес-кеслерин оправдать этгелле. А хапар кетген, ары кетген, тёгерегине хапар кетген, Къурейшле динни алгъалла деп. Эфиопиягъа джетген этед хапар. Эфиопиягъа хапар джетсе, ала кетген 2 ай мындан алгъа, бары да ызларына къайтып келген этелле. Къайтып келип, Меккагъа кирир-кирмез къарасала, киши да, джукъ да динни алмагъан да, оказывается, бу неме хапар эди деп. Экинчи кере, кёп турмайын, ызларына экинчи кере хиджра этген этелле. Экинчи кере хиджра этселе, уже кёп адам этед. 83 эр киши бла 19 тиширыу хиджра этген этелле. Эфиопиягъа экинчи кере. Арапча Хабаша дейле. Аны да бир да къыйын этелле. Къурейшле иймезден болуп, засадала этип, джашыртын кече бла лодкалагъа, кемелеге алай олтуруп, была да ызларындан джетип, сюрюп джетелмейин, иймез джандан болуп да, кючден бла бутдан алай къачалла. Алай къачсала, Къурейшле Амр ибн аль-Ас, Асны джашы Амр, танышлыгъы болгъан этгенди анда ол патчахны тёгерек окружениясы бла. Сора башха да бир немени да алып, джёнгерин да алып, дуния бла бир саугъа да берип, Къурейшле, барыгъыз да Эфиопияны тамада башчысына, была бары да преступниклелле, буланы ызына къайтарыргъа керек дегиз да, буланы бу 83 эр кишини да, тиширыуланы да барын да ызына алыгъыз да келигиз деп, ол джумуш бла ийген этелле. Баралла, барсала, а вообще Амр ибн аль-Ас бир да акъыллы адам болгъан. Ислам динни алгъанында да бир да кёп хайыр келтирген ислам диннге. Таныгъан этгенди бир вазирни, бир, ну, помощнигин патчахны. Сора ол патчахха дуния бла подарка да берип, мен сагъат хапар айтхан этерикме кереклисича. Сен да патчахха хо, алай эт деп, кесинги джанынгдан неме этип тур, белги этип, хо деп тур, чтоб мен буланы алып кетелирча деп, талай бир свитасына да саугъаланы берип, патчахны кесине да Меккадан саугъаланы алып келелле, патчахха кирелле, саугъаланы берелле, и айтхан этед Амр ибн аль-Ас. Былай да былай келгенбиз, бир фитначы чыкъгъанды ичибизде, ата бла джашны бир-биринден айыргъан, юй бийчелерин бир-биринден айыргъан, бир бидгъачы, джангы дин алып келген бир огъурсуз, Къурейшлени тамадаларын барын да атындан келгенме мен, бу преступниклени, бу муджримлени ызына къайтарыргъа керексиз деп, аллай тилек этелле. Тилек этселе, ол неме, Наджаши патчах, Эфиопияны патчахы, справедливый адам болгъанды. Айтхан этед, алай эсе, къайтарайым, только былагъа да бир тынгылайым, не джууап берликлерине деп, чакъыргъан этед. Чакъырсала, Джафар, Абу Толибни джашы Джафар, динни алып тургъанды ол да. Ол айтады, чакъыралла да, ол сёлешед. Соргъан этелле, эй, айтыгъыз энди, ма былай, ма былай деп келгенле. Не дейсиз сиз десе, хо, тюз айталла, джангы динд дейди. Аллай бард дейди, адам чыкъгъанд дейди ичибизде, Аллахны келечисиме деп. Биз джахилликде тура эдик дейди, биз табына эдик дейди ташлагъа, биз табына эдик дейди агъачлагъа, финикге табынып, ингиралагъа ач болсакъ, ол финикни да ашай эдик дейди биз. Не джууукълукъ деп джууукълукъну тутмай эдик, бир кюн джууукълукъ тутсакъ, бир кюн юзе эдик дейди. Бир кюн хоншугъа иги болсакъ, бир кюн хоншугъа аман бола эдик дейди. Адам адамгъа айтмазча эди бизни чотубуз, бизни къарангылыгъыбыз дейди. Ол адам бизни къарангылыкъдан нюрге чыгъарды дейди. Бизге бир Аллахны юретди дейди. Бир Аллахдан сора тыйыншлы болмагъан къуллукъ этерге, джууукълукъну тутаргъа керек болгъанын юретди дейди. Хоншугъа иги болгъанын, онгсузгъа билек болгъанын юретди дейди. Бир адамгъа тиймегенбиз, бир адамгъа заран этмегенбиз. Бир Аллахды тыйыншлы къуллукъ этерге деп, джангыз ма аны айтабыз десе, аны айтып бошап, бери къараса ол патчахха, эки кёзю да джыламукъ болуп, ма бери сакъалындан джыламукъла агъа тура эди. Сора сизгеми айталла была преступникле деп, неме этеди, неме, ачыуланады. Бу экисине да айтады, энди мен сизни кёрмейим, сиз барыгъыз былайдан, дунияда аллай зат джокъду дейди. Сиз меннге аны берип, бу адамланы алып кетерча, былагъа тиерик тюлсюз сиз деп ашыргъан этеди. Ашырса, Амр ибн аль-Ас алай бош адам болмагъанды. Кетед да, сагъыш этед. Сора опять ол немесине айтады, приближённыйлерине: «Энтда тюбетигиз мени. Мени энтда айтырым барды. Бу былагъа кёл берди, была мынга ариу сёз айтханла, но мени энтда мынга айтырым барды». Керти сейирсинликди патчах, ол затны эшитсе деп, экинчи кюн энтда тюбетген этед. Энтда тюбетсе, уже ачыуланып ол патчах, сорад: «Не болгъанды, энди уа нек келдинг?» — десе, «Сен быланы иги билмейсе, — дейди. — Была сени дининге да аман айталла, — дейди. — Сени Иисус дейле да, Исагъа да аман айталла ба, — дейди. — Сен аны бир сор, къаллай относиться этгенлерин былагъа», — деп, алай айтса, ачыуланнган да этед, и чакъыргъан да этед бери опять. «Сиз Исагъа не айтасыз? Сиз вообще мени диниме не айтасыз?» — деп, алай айтхан этед. Алай айтса, опять Джафар айтады: «Ол Аллахны келечиси бизге юретген Къурандан аятланы окъуюм, ма андады барысы да», — деп, сора Мариям сураны окъугъан этеди. «Каф, ха, я, айн, сод, зикру рахмати раббика абдаху Закария», — деп, Закария файгъамбардан башлап, Мариямгъа дери, Иса файгъамбаргъа дери окъугъан этеди. Алай окъуса, ол патчах айтады немеге, неме, Амргъа: «Эй, Амр, сен ма муну му айта эдинг?» — дейди. «Хо, мен муну айта эдим», — дейди. «Сен билемисе, — дейди, — ма бу экиси, — дейди, — кюнден эки таякъ, кюнден ол крышадан бери эки таякъ тюшгенча алай тюшюп туралла была. Была бир аман зат да айтмайла, — дейди. — Немеге айтмайла, — дейди. — Кет», — дейди, и алай айтад: «Тау бла бир алтын болуп, тау бла бир алтынны алып келсенг да, — дейди, — мен быланы сеннге берлик тюлме», — дейди да, и алай айтады болгъан немесине, ол тёгерегиндегилеге: «Бу мени джеримде ма бу адамлагъа не сёз бла, не къол бла бир артыкълыкъ этилген болса, ол адамны кесине артыкълыкъ этилген этерикди», — деп бегитген этеди. «Къалайда сюйсегиз, алайда джашагъыз, къалайда сюйсегиз, алайда къуллукъ этигиз, сиз мени джеримде, мени къралымда сиз бошсуз», — деп, аллай неме берген этеди ол справедливый патчах. Меккада аз адам къалады. Меккада аз адам къалгъанлыкъгъа азап тохтамайды. Азап тохтамайды. Аллаху Тагъала файгъамбаргъа, келечисине Къурандан аятланы ие, ол да аятланы окъуй. Немени айтхан эк да, ол Укъба ибн Аби Мутиъ дегенни, Муит. Ол немени къысхан этген эди, файгъамбарны алейхиссалату уассалам бойнун къумач бла. Алай къысханында файгъамбар дуа этген эди: «Эй Аллахым, кесинги итлерингден бир итинги бир бошла мунга», — деп. Сора ол Укъба деген Шамгъа сатыу бла баргъанында, къоркъуп баргъан, дуния бла бир адамны да алып келсин, аны джакъларча, муну дуасы къабыл болуп къалыр деп барып, сора кече джатхан сагъатда юч круг этип охрананы, туура аны ол юч кругну ичине артмакъларын салдырып, ол артмакъланы ичине кирип, алай джатханды. Алай кирип джатхан кече, ну, бир къаплан келип, бары да джукълап тургъанлай, ма ол болгъан кругну юсю бла да ётюп, артмакъланы юсю бла да ётюп, ма ол адамны дуккул-дуккул этип, джыртып, кетип къалгъанды. Алтынчы джылны аягъына аллай неме болгъан этеди. Бир да знаменательный затды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, чыгъыучусуча, эртденбла чыгъып, Меккагъа барып, тауаф да этип, къуллукъ этип, тилек тилей тургъанлай, немеле хаман джыйылып, аманла айтып тургъанла, Къурейшни башчылары джыйылып, тоже эртденбла алай Каабагъа чыгъып, аманла айтып тургъанла. Сора бир кюн чыдамады Абу Джахил. «Мен, сагъат, къарап туругъуз, мунга нетсем да», — деди да, барды да, бир ташны да алып барды да, не аман айтыргъа боллукъ эсе адамгъа, тилини красноречиеси джетип, тапхан аманны айтды да, и таш ургъан этди башына. Башын урду да, башын джарды, башындан къан келеди. Сора ызына къайтып келеди, миллет да кюлелле, ха-ха-хи-хи, бир къууаналла, хоть бир адам быллай да бир зат этди мунга деп. Алай этгенлей, Хамза келе тургъанды. Уудан, садагъы, немеси биргесине, Хамза келе тургъанды. Сора тиширыуланы бири чабып, аллына чыгъып айтхан эди: «Эй, Хамза, сен кёрмединг да, Абу Джахил сени къарнашынгдан туугъаннга нетгенин кёрмединг да», — дейди. «А нетди?» — дейди. «Бир сыйсыз аманланы да айтып, таш бла башын уруп, башын джарды», — дейди. Алай айтса, ачыуланып, Хамза къолунда садагъы бла барып, олтуруп тургъанлайларына, не уралгъаныча уруп, башын джаргъан этеди Абу Джахилни. Ол да лоп дейди, ол да уллу адам болгъанды, гитче адамчыкъ болмагъан. Лоп дейди да, джерге джыгъылады, джерге джыгъылса, айтады: «Не болгъанды? Анга къарыуунг джетеди сени, — дейди. — Мен да аны дининдеме, меннге бир кёргюзт къарыуунг», — дейди. Къалгъанлагъа айланады бери. «Эркекле эсегиз, меннге бир кёргюзтюгюз ол къарыуугъузну, мунга тийген», — дейди да, шашады юслерине. Алай юсюне шашса, бары да къоркъалла. Бир да онглу адам болгъан. Ма, мен сизге тохтап, неме этип айтайым. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хашимит болгъанды да. Ма, къайсы хашимитге къарасагъыз да, Хамза — мазаллы адам, къарыулу адам. Зубейр, двоюродный къарнашды, мазаллы адам, къарыулу адам. Джафар, двоюродный къарнашды, мазаллы адам, къарыулу адам. Али. Ол тукъум бары бирча, на подбор здоровый адамла болгъанла, къарыулу адамла болгъанла, и бир да чырайлы адамла болгъанла. Аллаху Тагъала айтады да, эм ашхы миллетни ичинде, эм ашхы тукъумну ичинден сайланнган бу деп. Мустафа деп не ючюн айтады? Сайланнган этгенди. Эм ашхы миллет, эм ашхы тукъум, ол эм ашхы тукъумну ичинде да эм ашхы юйдеги, эм ашхы ата, ана, къарт ата, ма ол линиясы эм ашхы болгъанды. Эм ариула, эм чырайлыла болгъанла. И болгъан адам да базмагъанла неме этерге. И алай этип, ислам динни алгъан этеди. Ислам динни алгъанма дейди. Ислам динни алгъанма деп алай этсе, ол Абу Джахил Бану Махзумдан болгъанды. Аны ол джерге джыгъылып, тоже башы къанагъанын кёргенлей, ол Бану Махзум деген племя, тукъум къыздырып джыйылгъан этгенле, садагъы болгъан садагъын, къамасы болгъан къамасын чыгъарып, Хамзаны юсюне неме этген этгенле. Аны кёргенлей, Хамзаны тукъуму хашимитле да резко бурулуп бери чыгъып, ма алай неме этген этгенле. Энди эки тукъум бири бирин ашады деп тургъанлай, неме, Абу Джахил айтады: «Эй, тохтагъыз, мен эм терс. Уаллахи, адам адамгъа айтыргъа болмагъан аллай сыйсыз затланы айтхан эм, — дейди, — мен мунга, ургъан да этген эм, мен эм терс, тохтагъыз», — деп. Абу Джахил къоркъгъандан уже алай да, потому что, энтда бир кере айтама, хашимитле бир да онглу джашла болгъанла, эм тирилери. Тохтагъан этелле алай, алай тохтайла. Биринчи Хамза ол динни алгъан сагъатда, заманда джетеди. Динни алгъан сагъатда биринчи ол немеден айтхан эди, ачыуланнгандан айтхан эди. Анга джетген къарыуугъуз мен кесини, неме, племяннигин къоруулар ючюннге. А потом экинчи, ючюнчю кюн дин кирген этген керти да джюрегине. Олтуруб сагъыш этиб, Файгъамбар бла алейхиссалату уассалам сёлешиб, Файгъамбар ол хадислени айтхандан сора, Къурандан да аятланы окъуб, динни керти, динни алгъан этгенди, джюреги бла ийнаныб, шагъат этиб. Андан сора ол алтынчы джыл болгъан эм уллу событие, ма эм уллу событие, Абдулла ибн Масъуд алай айтады да, эм уллу событие болгъанды ол. Юч кюнден, Хамза динни алгъандан сора юч кюнден Омар ибн аль-Хаттаб ислам динни алгъанды. Омар ибн аль-Хаттаб ислам динни алгъан сагъатда, ислам диннге келген сагъатда 23 джыл болгъанды. Ма сиз сагъыш этигиз, 23 джыл болгъан. Бюгюннгю кюн биз къарасакъ, 23 джыл болгъан ол бир сабийди, бир кюн соскадан иче, бир кюн тюбюн сюртюрге керекди. Бир сабийлени воспитание этиб, аллай халгъа келтириб турабыз. Бютеу Къурейшитге базман болгъанды, джангыз кеси бир джаш. Аллай онглу адам болгъанды. Сёзю сёз, къарыуу къарыу, немеси, иши иш. Немени аллай сёзлери барды да Абдулла ибн Масъудну: биз вообще не динибизни ачыкълаялмай эк, не Каабаны къатына барыб тауаф этелмей эк, не намаз этелмей эк, дейди, Омар ислам динни алгъынчыннга, дейди. Омар ислам динни алгъанлай башыбызны да ёрге кёлтюрдюк, дейди. Намаз этдик, ораза да, неме, динибизни да ачыкъладыкъ. И биз къарыулула болдукъ, бизге къарыу келди, дейди. Риуаятлары кёбдю Омар радыяллаху анху динни къалай алгъанын. Талай неме болгъанды, бай, талай. Бир-бири ызындан, бир керечикге болуб къалмай, бир кере Файгъамбарны алейхиссалату уассалам Къуран окъуй тургъанын эшитиб, Хакъкъа сураны. И ол бай джюрегине тюшюб, хаман аны юсюнден сагъыш этиб, сагъыш этиб, сагъыш этиб тургъан. Сора бир кюн къайсы эсе да къыздырады да: оллахи, къачаннга дери сабырлыкъ этерикбиз, къурутуб бошады. Бир да, неме, бек сюйгенди, миллетин да бек сюйгенди, адамларын да бек сюйгенди. Къурутуб бошады, эй, бу Мухаммад деген. Просто артыбызгъа чыкъ, энтда бир кесекден сау дуниягъа айыблы боллукъбуз биз, бу ауузун джабмаса деб. Былай адамны бир къыздыраса, Омарны алай къыздыралла да, Омар къамасын да алыб, керти тыяргъа керек эсе муну, мен муну тыяйым деб баргъан этеди. Бара тургъанлай, ол ачыуланыб бара тургъанын кёрюб къояды да, биреулен айтады: «Къайры бараса, Омар?» — дейди. «Да Мухаммадны тынчайтыргъа барама», — дейди. Алай айтса: «Да Мухаммадны къой да, биринчи эгечингден бир башла, — дейди. — Эгечинг да Мухаммадны динин алыб турады», — дейди. Алай айтса, ачыуланады, шашады, барады эгечине. А эгечи да, юй бийчеси да, эри да, и бир сахаба да Къуранны окъуб юрете тургъанла. Джашыртын юйде Къуранны окъургъа юрене тургъанла. Сора алай эте тургъанлай, эшитиб къоялла Омарны джюрюгенин, мындан ары ангылагъанла. Энтда джетгинчиннге дери уже ангылагъан этгенле, Омар келе турат деб. Эшикни затын да къагъыб айланмай, алай тебериб, уруб, ачыб, чачыб юйге кирет. Юйге кирсе, ол Къуранны юрете тургъан сахаба занавесканы артына бугъуннган этет. Ол джабыуну артына бугъунат. Эри бла ол юй бийчеси да, Омарны эгечи да джукъ да ангыламагъанча, джукъ да кёрмегенча этелле. Сора айтады: «Мен бусагъатда бир зат эшитдим, не зат эшитдим?» — дейди. «Джукъ да эшитмегенсе, ушакъ эте тура эк», — дейди. «Огъай, ушакъ эте турмай эгиз. Мен эшитген этгенме», — дейди. Сора а эри къолунда ол Къурандан бир кесек свитокланы джашырыб тургъанды. «Не затны джашырыб тураса?» — дейди. «Айтмайма», — дейди. «Бери кёргюз, не затны джашырыб тураса», — дейди. Алай этсе, эгечи аллына чыгъат да: «Эй, тохта», — дейди. «Тохта» десе: «Ислам динни алгъан хапарыгъыз кертимиди?» — дейди. Алай этсе: «Хо», — дейди. Алай этсе, ачыуланат да, эгечини да урат, немесини да юсюне атылат, эрини. Алай этиб, сора эгечи да барыб джыгъылыб, сора къан келгенин кёрюб, былай неме этген этет, бир кесек тохтагъан этет, тохтайт да олтургъан этет, нете турама деб. Ну, вообще айыб болгъанды да тиширыугъа неметген. Сора алай этсе, айтат, неметет да, бир кесек успокоиться этет да, айтхан этет: «Бир къарайым, хоть не затны окъуйсуз сиз, вообще не затды, бир къарайым», — десе, айтат: «Огъай, джарамайды, сен наджасса», — дейт. «Бар да джуун да, джуунуб келсенг, береме да ол немени, къарарса», — дейт. Сора барат, чайкъалат да келет да: «Беригиз, къарайым», — дейт да, и окъугъан этет: «Тоха, ма анзална алейкал Къурана литашкъа», — деб. «Тоха, — дейди, — мен сеннге, — дейди Аллаху Тагъала, — дейди, — мен сизге Къуранны сизни къыйнаргъа, сизни мудах этерге иймегенме», — деб, ол Тоха сурадан биринчи аятланы окъугъан этеди. «Иннани аналлаху ла иляха илля ана фаъбудни ва акъимис салата ли зикри» деген аятха дери окъугъан этеди. Аны окъугъанлай, джюрегине ийман кирет, шагъат этет. «Не зат этерге керекди бу диннге кирир ючюннге?» — дейт да, сора Хаббаб айтат, неме: «Шагъатны айтыргъа керекди, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, Мухаммад да аны келечисиди деб». Сора алай айтад, къууанад, Хаббабны къууанчы ичине сыйынмайды. «Келмесенг, Аллахны келечисине бир элтейим», — дейд да, сора баралла. А Омар къамасы чыгъарыб тургъанча, ма алай неме этиб тургъанча, къыздырыб барыб, баргъан этед. Алайгъа барад да, ма былайдад деб, ол сахабала джыйылыб тургъан немени кёргюзтеди. Кёргюзтеди, стучать этелле да, «Кимди, кимсе?» — деб сорад Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «Омарма», — дейд. Омар десе, миллет алайда сразу къоркъалла бир кесек. Сора Хамза айтад: «Ий Аллахны келечиси, бери бир ий. Не ол бизни неме этер, не да биз аны неме этербиз. Игилик бла келген эсе игилик, игилик бла келмеген эсе анга кёре», — дейд да. Сора неме кирген этед. Омар ол немеге киреди, Омар алайгъа киред, киред да айтад: «Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге. Сен да аны келечисисе», — деб. И алайда къууаналла, къууаналла, такбир этелле, сау Мекке эшитеди деб, риуаятда алай келед, такбир этгенлерин Омарны дин алгъанына. Омар дин алад, Омар дин алгъандан сора тынч, неме, тынч болмайды. Къалгъан адам джашыргъанлыкъгъа, динин Омар джашырмайды. «Эй Аллахны келечиси, биз хакъда тюлбюзмю?» — дейд. «Хо, Омар, хакъдасыз, — дейд. — Хакъдабыз», — дейд. «Ала терсликде тюлмюлле?» — дейд. «Хо, Омар, терсликделе», — дейд. «А сора биз нек джашырыргъа керекбиз хакъны, ала терсликни джашырмагъан джерде? Мен джашырлыкъ тюлме», — дейд да, баргъан этед, нетеди. Айтдыкъ да, 12 тукъум, хар тукъумну башчысы, хар бирини юйюне барад, тамадасыны, Абу Джахилге барад, стук-стук. «О, Омар келгенди. Не болгъанды, Омар, тынчлыкъмыды?» — дейд. «Хо, тынчлыкъды, — дейд. — Сюйюмчюм барды сеннге», — дейд. «Не болгъанды?» — дейд. «Ислам динни алгъанма», — дейд. «Ой, къуруб кетгин сен, алай-былай», — дейд да, эшикни джабад. «Билдир болгъан адамынга, тукъумунга да билдир, ислам динни алгъанма», — дейд. Опять барад экинчиге, стук-стук, дейд. «Не болгъанды, — дейд, — тынчлыкъмыды?» — дейд. «О, сюйюмчюм барды, — дейд, — сеннге». «Не болгъанды?» — дейд. «Мен ислам динни алгъанма», — дейд. Ол да ма алай айтад да, эшикни джабад, алай этиб чыкъгъан этед. Эм башчылары кимле бар эселе, барына да. Сора андан сора къараб, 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 эм сёзчю, эм, ну, радиоча болгъанды, Мекканы радиосу болгъанды бир адам. Ол адамгъа барад: «Эй, бир аллай хапарым барды сеннге», — дейд. «Не болгъанды?» — дейд. «Эшитмегенмисе?» — дейд. «Огъай», — дейд. «Ислам динни алгъанма мен, къарнашым», — дейди. Алай этсе, ол адам, дейди, тургъан джеринден чабышыб кетед, дейди. Башы тохтагъан, ары-бери къарамагъанлай, Мекканы адамланы ичине, тюбюречлерине кириб барыб: «Эй, хапарым барды, хапарым барды, бери джыйылыгъыз», — деген. «Не болгъанды?» — деген. Омар алай айтад, кеси да къоркъад да. «Омар динибизден кетгенди, — дейди. — Омар динибизден кетгенди», — дейди. Сора Омар къычырады ызындан: «Эй, ётюрюкчю, динибизден кетгенди деме да, ислам динни алгъанды деб алай айт», — дейди. Алай айтад, сора ачыуланалла, алай дерзить этгенине ачыуланалла, ол къурейшледен молодёжь джыйылад, алайда талай риуаят барды. Бир кюнню ингирге дери джагъалашыб тюйюшгелле, экинчи кюн джагъалашыб тюйюшгелле, ючюнчю кюн. Дуния бла бир адам бла джангыз кеси. И алай этиб, неме эталмагъалла. Онглаялмагъалла, сёзню къысхасы. Кёб тюйген да этгелле, джаралы да этгелле, ну, онгун алалмагъалла. Ма алай этиб, Омар радыяллаху анху ислам динни алгъандан сора чыкъгъан этгелле ачыкълаб, файгъамбарны ортасына алыб, файгъамбарны эки джанына сахабала былай тизилиб, бир-бирлеринден, билеклеринден тутуб, бир джанына Омар сюелиб, бир джанына Хамза сюелиб, биринчи кере ма алай коллективно Каабаны къатына барыб, Каабаны къатында намаз этген этгелле, тауаф, къуллукъ этген этгелле. Ол да, соответственно, къурайшлени бек ачыуландыргъанды. Андан ары, Аллах айтса, хапарны келир немеде берирбиз. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم.